Salam sejahtera untuk semua basudara, papa, mama, kaka, adi, om, tanta, to'o, te'o. Kotong katumu lagi hari ini untuk sama-sama kotong dengar firman. Dan beta percaya seperti kemarin, Tuhan Yesus tetap lindungi kotong semua. Beta Pendeta Olvi Magamoi dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk bersama-sama berteduh diri dengan firman, supaya kasi sagar kotong pu hati, tapi juga kotong pu hidup. Kotong dengar ini firman di ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Dan sebelum kotong dengar ini firman, mari kotong semua berdoa. Tuhan Yesus, kami ada dalam ketenangan. Dan kotong mohon Tuhan Yesus berkati kotong semua karena kotong mau dengar firman. Terima kasih Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Papa, mama, dan semua kaka, ade, to'o, te'o, dan yang dikasihi Yesus. Ini hari renungan pung judul tentang aksi. Lu kasi tunjuk bukti lu pung hati pung luas. Bacaannya dari Mazmur 146. Dan nats untuk kotong pu renungan hari ini dari Mazmur 146 ayat yang ke-9. Dia pung bunyi begini: Tuhan menjaga orang-orang asing, anak yatim dan janda ditegakkan-Nya kembali, tetapi jalan orang fasik dibengkokkan-Nya. Bapa, mama, dan semua kaka, adi, kalau kotong dengar kesaksian atau baca tentang gedung gereja yang terbuka untuk tampung banyak orang pendatang di satu tempat, lalu mereka bermalam di situ, ini bikin kotong pu hati rasa nyaman, bikin kotong pung hati lega. Ternyata gedung gereja yang tabuka itu adalah gambaran keluasan kotong pu hati yang tabuka untuk bisa terima dan bantu orang lain. Gereja lalu menjadi tempat penampungan. Jadi bukan hanya sekedar gereja jadi ruang yang steril, yang penuh dengan ritual-ritual dan ibadah, tapi jauh dari persoalan sosial sehari-hari. Sekarang gereja justru menjadi tempat untuk menampung orang-orang yang membutuhkan. Pemazmur dalam nyanyiannya, dia mengagungkan Allah yang ternyata son hanya menciptakan dunia, tapi Allah juga memerintah ini dunia dengan adil dan kasih. Allah son pernah tinggal diam di surga, tapi Allah ju mau hadir di ini dunia yang penuh dengan dosa manusia. Allah mau bakawan deng orang-orang miskin, deng orang-orang lapar. Allah ju mau bakawan dengan orang-orang yang sedang mencari keadilan. Allah menjadi pendatang dari negeri asing. Allah pelihara janda, anak yatim. Allah cinta sang orang yang mau pikir dan bertindak benar. Tapi Allah ju son suka orang fasik pu rancangan-rancangan. Karena dong pu rancangan tu son benar dan banyak orang jadi korban. Sekarang ni, orang son cukup jadi gareja atau pi di gareja hanya omong tentang orang-orang kecil dan orang-orang asing. Son cukup ju gareja hanya cuma refleksi mengenai kemiskinan dan hidup sederhana. Gareja ju harus kasi bukti. Gareja ju harus kasi tunjuk. Sambut sang dong yang tersisih. Itu bukti dari keluasan hati yang bila kotong setia buat itu, maka kotong semua akan jadi bagian berkat bagi banyak orang dan jadi solusi atau jalan keluar bagi orang yang susah. Mari kotong membuka hati kita seluasnya untuk menolong banyak orang. Tuhan Yesus memberkati kotong semua dengan firman-Nya. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih untuk firman ini yang telah ajar kotong untuk jadi orang atau jadi jemaat yang bisa membuka hati untuk menerima orang-orang susah, yang membutuhkan kotong pung pertolongan. Biarlah Roh Kudus menolong dan kotong semua jadi seperti firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Papa, mama, dan semua kaka ade, terima kasih kotong su duduk dengar ini firman, dan beta minta tolong kotong bisa like, subscribe, dan bagi pi semua basudara, tapi juga bagi pi grup-grup keluarga. Karena dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bahagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua. Salom.